ໃຫ້ບ່າວໄລ 1,000 ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນມາໃຫ້ ໂດຍ ທາງນ້ອງບຸນທະວີ ເປັນ ໂດຍ ໄຂ່ເນາະ. ໂດຍ. ໄຂ່ສອງແຕະ. ໂດຍ. ໄຂ່ສອງແຕະ ແລ້ວກໍ ບໍ່ເປັນຫຍັງເລີຍ. ມາມ່າ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເລີຍ. ຂະໜົມ. ໄຂ່ຫຍັງ. ອໍ ໂທ້ ບາດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ມາດົນເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສົາຕັ້ງສຳລວບສັບລາບຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນນ້ອງບຸນທະວີກັບນ້ອງສາຍຟ້າເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ມາແຕ່ດົນແລ້ວ ແຕ່ຊ່ວງທີ່ວ່າເພິ່ນເຈາະນ້ຳ ທາງບ່າວຕຽງເພິ່ນເຈາະນ້ຳໃຫ້ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນໆ ຂີ່ລົດຈັກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ ຂີ່ລົດຈັກມາ. ໜ້າແຫ້ມແກ້ມໄໝ້ມາເລີຍ ຈັກຢ້ານຈັກຕາຍກໍປານນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິຕາຍຢູ່ໝ່ອງໃດ ມັນຮ້ອນແຮງອີ່ຫຼີ ພໍດີມີທາງພໍ່ລຸງເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ທາງບ່າວໄລແຕ່ດົນເຕີບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີແລກພໍ່ລຸງເພິ່ນວ່າໃຫ້ສົມທົບເຈາະນ້ຳ ບາດານໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ 1,000 ບາດເນາະ ແຕ່ວ່າພໍດີທາງບ່າວຕຽງເພິ່ນຮັບຈົບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງພໍ່ລຸງເພິ່ນກໍວ່າໃຫ້ບ່າວໄລຊື້ຫຍັງກໍໄດ້ ເພິ່ນວ່າ ແລ້ວແຕ່ບ່າວໄລຄິດເຫັນສົມຄວນເນາະ ກະຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນວ່າ ບ່າວໄລກະຊື້ ໄຂ່ສອງແຕະ ແລ້ວກະເປັນຂະໜົມເປັນມາມ່າ ເປັນຂະໜົມເປັນມາມ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ ເງິນ 1,000 ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຊື້ເບິດໄປຢູ່ 500,000 ປາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິດໄປ 500,000 ປາຍ ແລະທີ່ເຫຼືອບ່າວໄລກໍຊິເອົາເປັນເງິນໃຫ້ທາງ ນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫຼືອປະມານ 100,000 ປາຍນີ້ແຫຼະເນາະ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອປະມານ 100,000 ປາຍ ເພາະວ່າມັນເບິດໄປ 500,000 ປາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານນີ້ ເບິດ 570,000 ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ 570,000 ເນາະ. ເອົ້າ ກ່ອນອື່ນກະກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວໄລພາລຸຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບເຈີກັນມື້ນີ້ກະຢູ່ທາງບ້ານເຮືອນຂອງນ້ອງບຸນທະວີເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃນລອບ 2 ເດືອນກະວ່າໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ໄດ້ເຂົ້າມາຫາທາງນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍກະມີແຕ່ຂຶ້ນເໜືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ມາຫາທາງນ້ອງເພິ່ນ ແລະການໄປມາມັນກະໄກ ມັນກະຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າລົດຈັກເນາະ ທາງບ່າວໄລກະອາໄສໄປນຳໝູ່ ໄປທາງໃດກະເນາະ. ໄປລົດຈັກຍາມນີ້ກະ ໂອ້ຍ ຮ້ອນຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບຮອດເຮືອນນີ້ແມ່ນຕຽມຢາພາລາໄວ້ໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ ປວດຫົວແຮງ ແດດຍາມເດືອນຫ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜ້າແຫ້ມແກ້ມໄໝ້ໄດ້ລະ ຄວາມຮ້ອນທຳມະດາເນາະ. ເພາະວ່າ ຄືເບິ່ງໃນຄລິບກໍຄືເຫັນວ່າທັງພໍ່ທັງແມ່ເພິ່ນກໍກັບມາແຕ່ໄທແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າລົງໄປແລ້ວ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າຍັງຢູ່ພີ້ ແຕ່ວ່າໄດ້ຊາເບິ່ງໃນຄລິບວ່າເພິ່ນວ່າຊິບໍ່ລົງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດ ເຮືອນຊານລານແປ້ນເພິ່ນງົບພໍແລ້ວບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເຮັດເອງເພິ່ນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ເຮືອນນີ້ ຫຼືວ່າຈ້າງສ້າງບໍ່ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຍັງບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງ. ອໍ ໂທ້ ຮ້ອນໆ ເອົາ ໂອເຄຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງບຸນທະວີເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ໄປ ດຽວເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງບຸນທະວີເພິ່ນກ່ອນ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຶບ ແລ້ວເຂົ້າໄປໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປ. ໂອ້ ແດດອີ່ຫຼີນີ້. ປົກຫົວກ່ອນ ບໍ່ໄຫວ. ຮ້ອນແຮງ. ນ້ອງເພິ່ນບໍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງເພິ່ນໄປເລ່ນຢູ່ຖຽງໝູ່. ແມ່ເພິ່ນວ່າ ດຽວໃຫ້ແມ່ເພິ່ນໄປນຳກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບ່າວໄລຊິຍ່າງເຂົ້າໄປຖ້າເພິ່ນຢູ່ຮົ່ມກົກໝາກຄໍ້ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນຮ້ອນແດດແຮງ. ຮ້ອນແດດແຮງ. ເຂົ້າໄປຖ້າຢູ່ຮົ່ມກົກໝາກຄໍ້ພຸ້ນແຫຼະ ຄືຊິເຢັນດີເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ເຮືອນຊານລານແປ້ນເພິ່ນເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂທ້. ຖ້າຢູ່ຮົ່ມໝາກຄໍ້ພຸ້ນແຫຼະ. ໄປໃສ ມືກ້ອງຄືຍ່າງໄກແທ້. ໂທ້. ໂອ້ຍ ຮອດຮົ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນເຮັດຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ຮ້ອນ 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 ຮ້ອນ. ນີ້ເປັນທາງພໍ່ຂອງນ້ອງບຸນທະວີບໍ່? ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. ເນາະ ເປັນພໍ່ຂອງນ້ອງບຸນທະວີເນາະ. ໂດຍ. ນ້ອງບຸນທະວີເພິ່ນໄປໃສຊະ? ກໍໄປເລ່ນຄັບ. ໄປເລ່ນ. ໂດຍ. ໂອ້ ອ້າຍນີ້ເປັນຄົນໄທບໍ່? ເປັນຄົນໄທ. ເປັນຄົນອີສານບໍ່? ໂດຍ. ອໍ ເປັນຄົນອີສານ. ຢູ່ຈັງຫວັດໃດ? ຢູ່ໂຄລາດຄັບ. ຢູ່ໂຄລາດ. ໂດຍ. ອໍ ຄົນໂຄລາດເນາະຄັບ. ໂດຍ. ຄັບ ຄັບ ເປັນຄົນໂຄລາດ. ເຮືອນນີ້ຈ້າງສ້າງ ຫຼືວ່າເຮັດເອງນີ້ຄັບ? ສ້າງ. ຈ້າງສ້າງ. ໂດຍ. ຄ່າສ້າງຄ່າຫຍັງຄົບເບິດແລ້ວບໍ່ຄັບ? ຄົບແລ້ວ. ຄົບແລ້ວເນາະ. ຫຼັງຄົງຫຼັງຄາຫຍັງຄົບເບິດເສັດແລ້ວບໍ່? ຍັງຄັບ. ອໍ. ລໍງົບ. ອໍ. ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາແຕ່ດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ຕັ້ງແຕ່ເຈາະນ້ຳນ້ອງບຸນທະວີເພິ່ນ ໂດຍ ແລ້ວກໍທາງບ່າວໄລກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ມີແຕ່ເດີນສາຍເໜືອຢ່າງດຽວເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ພໍດີມີທາງພໍ່ລຸງເພິ່ນຢູ່ທາງຝັ່ງໄທພຸ້ນແຫຼະ ຝາກເງິນມາໃຫ້ທາງບ່າວໄລ. ໂດຍ. ໃຫ້ຊື້ແນວຢາກແນວກິນ ຝາກມາແຕ່ດົນແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າບ່າວໄລກໍຍັງບໍ່ມີເວລາເຂົ້າມາເນາະ. ໂດຍ. ໂດຍ. ກັບມາແຕ່ດົນແລ້ວເນາະຄັບ? ມາໄດ້ເດືອນໜຶ່ງແລ້ວກະ. ໂອ້. ໂດຍ. ລະຊິກັບລົງໄປໄທອີກບໍ່ຄັບ? ກັບໄປ. ກັບເນາະ. ດຽວທຳນາແລ້ວລະ. ໂດຍ. ເຮັດນາເຮັດຫຍັງແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ຄັບ ຄັບ. ທຳນາທຳຫຍັງແລ້ວ ໂດຍ ຊິລົງເນາະ. ໂດຍ. ຄັບ. ຢ່າງນັ້ນບໍ່. ນີ້ນັ້ນດ້ວຍ. ໂອເຄ ດຽວຖ້າທາງນ້ອງບຸນທະວີເພິ່ນມາກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ສະຕັອບຄລິບກ່ອນເນາະ. ໂດຍ. ເນາະ ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທາງນ້ອງບຸນທະວີເພິ່ນຫາຊິມາເນາະ. ມາແຕ່ໃສ? ຮະ? ມາແຕ່ຫາປາ. ໂອ້ ໄປຊ່ອນປາບໍ່? ໄດ້ປາຫຍັງຫະ? ໂອ້ ຄັກແລ້ວນີ້. ຊິເຮັດໄອ້ຫຍັງອັນນີ້ນະ? ຊິຂຸດໄວ້ເຮັດຫຍັງອັນນີ້? ຊິເຮັດໄອ້ຫ້ອງນ້ຳບໍ່? ບໍ່. ເອົາ ຄືຂຸດຊະ? ເອົາປາອອກກ່ອນ. ເອົາປາມາປ່ອຍໄວ້ນີ້. ໃຊ້ປານະ. ໂອ້ ມັນບໍ່ຕາຍບໍ່ນີ້ນະ? ນ້ຳຄືໜ້ອຍແທ້. ມັນຮ້ອນ ມັນກໍຕາຍແລ້ວ. ເອົ້າ ຂຶ້ນໄປຫາປາ. ຫາປາມາເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີນ້ອງບຸນທະວີ. ໂດຍ ຈື່ຢູ່ບໍ່? ຈື່ລາວບ່າວຢູ່ບໍ່? ບໍ່ຈື່. ໂອ້ ເນາະ ມາພີ້ ມາພີ້ ມານັ່ງຢູ່ພີ້ມາ. ດຽວໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄປປ່ຽນຊຸດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມານັ່ງພີ້ມາ. ບໍ່ຈື່ລາວບ່າວຊ້ຳບໍ່? ມາ ຊົງຜົມປ່ຽນສີອີກແລ້ວເນາະ ເລ່ນສົງການເນາະ. ໄປເລ່ນຢູ່ໃສສົງການ? ຢູ່ເຮືອນພໍ່ເຖົ້າ. ໜີບ ຢູ່ເຮືອນພໍ່ເຖົ້າ. ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ໄປເລ່ນຢູ່ພະລານບໍ່? ບໍ່. ໄປຫາປາກີ້ນີ້. ໂດຍ ຫາປາ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນະ? ໂດຍ ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ມານັ່ງຢູ່ພີ້ກໍໄດ້ ມາ. ເຈົ້າຫຍັບມາພີ້ ເຈົ້າຫຍັບມາ ເຈົ້ານັ່ງ ເຈົ້ານັ່ງຢູ່ນີ້ກໍໄດ້. ອໍ ເປັນແມ່ຂອງນ້ອງບຸນທະວີເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ. ໂດຍ ໂດຍ. ບໍ່ດື້ ລູກບໍ່ດື້. ນັ່ງ ນັ່ງຢູ່ດີໆລະ ນັ່ງຢູ່ດີໆ. ນັ່ງຢູ່ ນັ່ງ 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 ນັ່ງລົງ ນັ່ງ ນັ່ງ. ເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຫາທາງນ້ອງບຸນທະວີກໍດົນເຕີບພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ຕັ້ງແຕ່ເຈາະນ້ຳ. ໂດຍ ຕັ້ງແຕ່ເຈາະນ້ຳນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຫາເພິ່ນເລີຍ. ໂດຍ ຕັ້ງເຮືອນຕັ້ງຊານ. ພໍ່ຈັກເວົ້າວ່າ ໄປນຳໃຫ້ໄດ້ບໍ່ວ່າ? ເອົ້າ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ຈັກນຳລູກ. ລູກເວົ້າ ເນາະ ຂ້ອຍໄປບອກວ່າໄປເມືອກ່ອນລູກເອີຍ ໄປຫາປາກັບນ້າບ່າວ. ແລະໄດ້ປາ. ຕັ້ງແຕ່ເຈາະນ້ຳເຈາະຫຍັງນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາເລີຍ. ເພິ່ນ ໂດຍ ຕັ້ງເຮືອນຕັ້ງຫຍັງນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາເລີຍ. ບໍ່ຈື່ເນາະ. ໂດຍ. ມີຫຼາຍຄົນເຂົ້າມາ ເພິ່ນຖາມຂ້ອຍວ່າໃຜອີແມ່ ຈັກຂ້ອຍບໍ່ຮູ້. ຂ້ອຍວ່າ ຜູ້ຊາຍກັບຜູ້ຍິງ ຂ້ອຍບອກ. ເຈົ້າຈື່ໃຜແດ່ທີ່ເຂົ້າມາຫາ? ເຈົ້າຮູ້ຈັກຊື່ໃຜແດ່? ຮະ? ບ່າວຕາ ບ່າວວຽດ ແລ້ວກໍບ່າວລີ ແລ້ວກໍບ່າວຕຽງ. ບ່າວຕາກັບບ່າວວຽດ ບ່າວລີ ບ່າວຕຽງ. ທີ່ເຫຼືອບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ຮູ້ຢູ່ ບ່າວບຸນສາລະວັນ ບ່າວບຸນສາລະວັນ ແລ້ວກໍບ່າວບຸນວັດປ່າ ບ່າວບຸນວັດປ່າ. ໂດຍ ແລ້ວກໍບ່າວຈັນ ບ່າວຈັນ ບ່າວເພິ່ງ ບ່າວເພິ່ງ ແລ້ວກໍລຸງໜວດ ລຸງໜວດ. ໂດຍ ໂອ້ ລຸງໜວດບໍ່ຈື່ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມາເຫິງກໍບໍ່ຈື່ ລາວບ່າວວັດບໍ່ຈື່ຊ້ຳ. ໂດຍ. ບໍ່ຈື່ລາວບ່າວ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ລາວບ່າວຊື່ບ່າວໄລເດີ ບ່າວໄລ. ໂດຍ ບ່າວໄລ ຕອນນັ້ນຈະມານຳລົດວິໂກ້ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ໃຊ່ວ່າບໍ່ຈື່ຊະ. ແຕ່ວ່າບໍ່ຈື່ ເຈົ້າຈື່ໜ້າບໍ່? ແຕ່ວ່າບໍ່ຈື່ ໜ້າ ບໍ່ຈື່ຊື່ ຢ່າ ບໍ່ຈື່ຊື່ເນາະ. ໂດຍ ໄດ້ເຫັນຈະມາຜູ້ດຽວ. ເພາະວ່າ ຢ່າຕົບມັນນະ ດຽວມັນຊິແຕກ. ໄຂ່ຫຍັງ? ໄຂ່ ແຍ້ມອອກກ່ອນ ແຍ້ມອອກກ່ອນນະ ແຍ້ມອອກກໍເພິ່ນຊິຫາ. ເປັນຈັ່ງໃດ ງົບເຮືອນຊານນີ້ມີຄົບເບິດແລ້ວບໍ່ລະ? ຍັງ ຍັງ ຍັງເນາະ. ເຫຼັກກໍບໍ່ພໍ ບ່າວລີນັ້ນເວົ້າວ່າ ປູນນັ້ນຍັງ 18 ສອບ ຫາກບໍ່ມີເຫຼັກ ແລະຢາກໍ່ ແລະຢຸດກໍ່ ກັບພໍ່ເພິ່ນເອງ ແລະກໍ່ ແລະ ໂດຍ ດິນບລັອກນີ້ນະ ບ່າວຕຽງຊື້ໃຫ້ 900 900 ກ້ອນ. ໂດຍ. ແລະຍັງບໍ່ມີເງິນ ບາດນີ້ແລະຢຸດກ່ອນ ເພິ່ນຍັງບໍ່ມີເຫຼັກ ໂດຍ ເພິ່ນຍັງບໍ່ຊື້ໃຫ້. ໂດຍ ແລະຢຸດກ່ອນ. ງົບເບິດເນາະ. ແມ່ນ ງົບເພິ່ນໝົດ ແຕ່ ວ່າງົບສ້າງນີ້ມີແລ້ວເນາະ. ສ້າງກໍສ້າງຜົວຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ. ອໍ ສ້າງພໍ່ເພິ່ນເອງນີ້ແຫຼະ. ອໍ ກໍ ເຮັດເອງເນາະ. ແມ່ນ. ໂອ້ ດີແລ້ວ ສາວຈັງ ບ່າວຕຽງວ່າໃຫ້ກໍ່ໄປນຳເອງ ມັນງົບບໍ່ຫຼາຍ. ໂດຍ ແລະກໍ່ບໍ່ແລ້ວ ແລະເຫຼັກບໍ່ມີ ແລະຢຸດ ແລະເອົາ ໂດຍ ດິນເຂົານະ ກໍຂ້ອຍເອົາເຂົ້າກັບເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ກັບນ້ອງບຸນທະວີ. ອໍ ເອົາເຂົ້ານີ້ ແມ່ນ ຊ່ອຍກັນເອົາເຂົ້າເນາະ. ເຕັມໝົດທຸກຫ້ອງແລ້ວເດ້. ອໍ ແລ້ວກໍຊິຍ້າຍທາງກ່ອນນີ້ແຫຼະ. ຢູ່ດີໆລະ ຢູ່ດີໆ ບໍ່ຕ້ອງຫຍອກກັນ ບໍ່ຕ້ອງຫຍອກ ບໍ່ຕ້ອງຫຍອກ. ບໍ່ຕ້ອງຫຍອກ ຢູ່ດີໆ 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 ຢູ່ດີໆ. ແລະບາດນີ້ແລະດິນນີ້ກໍຍັງຖົມໄປແຖວນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ມັນໝົດ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ມັນແບບໃຫ້ມັນເຕັມ ບໍ່ໃຫ້ມັນຕ່ຳເດ້. ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ຕ່ຳແລ້ວຂ້ອຍຊິເອົາໃສ່ ເວົ້າກັບລູກ. ຫາກໍເອົາເຂົ້າວິດສອງສາມມື້ນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍກໍໄປຫາກິນ ວານນີ້ກໍໄປງົມຫອຍ. ໂດຍ ເຮັດຫຍັງມານີ້? ດີແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຈ້າງຊ່າງຊະເນາະ ທັງ ໂດຍ ອ້າຍເພິ່ນເຮັດເອງ. ໂດຍ ໂດຍ ເຫຼັກ ໂດຍ ບໍ່ມີແລ້ວກໍຢຸດ. ກໍ່ຫຍັງເປັນເບິດເນາະ. ແມ່ນ ສາບ ເປັນກໍ່ ສາບກໍເປັນ ກໍ່ເປັນ ໂອ້ ເຊື່ອມເປັນ ຫຼັງຄາເພິ່ນກໍເຮັດໄດ້. ຄັກໆ ເຊື່ອມໄດ້ເບິດ. ບໍ່ມີ ເປັນ ໄມ້ເປັນຫຍັງນີ້ຍັງບໍ່ມີເນາະ. ເປັນ ບໍ່ ຍັງເລີຍ ໄມ້ ເຄື່ອງຊຸດເທິງເຮືອນ ໂດຍ ໂດຍ ຫຼັງຄາຍັງບໍ່ມີ ຍັງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເຮືອນນ້ອງບຸນທະວີນີ້ຖືວ່າຂາດຫຼາຍຢ່າງຢູ່ ຂາດຫຼາຍ ເນາະ ຢ່າງ ໄມ້ບ້ານ ປ່ອງ ບ້ານ ໂດຍ ປ່ອງຢ້ຽມຫຍັງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ວົງກົບ. ໂດຍ ຍັງຂາດຫຼາຍຢ່າງ ພີ່ນ້ອງ. ລວມມື້ແລງ ມັນກໍໄປຈັບອັນນີ້ ແລງມັນເລືອດອອກ. ເອົາ ມາມື້ນີ້ທາງລາວບ່າວ ມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ບ່າວໄລ 1,000 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນມາໃຫ້ ໂດຍ ທາງນ້ອງບຸນທະວີ ເປັນ ໂດຍ ໄຂ່ເນາະ. ໂດຍ ໄຂ່ສອງແຕະ. ໂດຍ ໄຂ່ສອງແຕະ ແລ້ວກະ ບໍ່ເປັນຫຍັງເລີຍວ່າ ມາມ່າ ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງເລີຍ ຂະໜົມ ໃຄຍັງ ເຮີ້ຍ ບໍ່ໄປ ຍັບອອກກັນນະ ຍັບອອກ ຍັບອອກກ່ອນລູກຫຼານ ເພິ່ນຊິຫາ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເຫັນ ດຽວຈັກໜ້ອຍຈັ່ງກິນ ດຽວໜ້ອຍກ່ອນລູກຫຼານ ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງກິນ ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງກິນ ບັກຫຼ້າບໍ່ດື້ ໄດ້ກິນຢູ່ດອກ ເອົາໃໝ່ອ້າຍ ເອົາແລ້ວ ໄກ່ໆ ມັນບໍ່ເຮັດ ເພິ່ນດຶກບໍ່ດຶກ ເພິ່ນຊິຈັບຫັ້ນນະ ເຈົ້າເຄີຍເຫັນບໍ່ ເພິ່ນຫາຍໄດ໋ ບໍ່ເຮັດ ບໍ່ເຮັດ ຊິໄປນຳບໍ່ ຊິໄປນຳບໍ່ ຊິໄປບໍ່ ຊິໄປນຳບໍ່ ໄປບໍ່ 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 ໄປກິນໄຂ່ຢູ່ພຸ້ນ ໄປບໍ່ ໄປບໍ່ລູກ ທີແລກເງິນສ່ວນນີ້ທາງພໍ່ລຸງເພິ່ນວ່າໃຫ້ມາສົມທົບເຈາະນ້ຳນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າ ໂດຍ ທາງບ່າວຕຽງເພິ່ນຮັບເບັດເສັດເລີຍ ແລ້ວບ່າວໄລກໍເລີຍໂທຖາມ ແຊັດຖາມທາງພໍ່ລຸງເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າຊື້ຫຍັງກໍໄດ້ ຊື້ເປັນແນວຢູ່ແນວກິນໄວ້ໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ. ບ່າວໄລກໍໄດ້ຊື້ມາເບິດໄປຢູ່ 500,000 ປາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວ ສ່ວນທີ່ເຫຼືອແຫຼະ ບ່າວໄລຊິມອບເປັນເງິນໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ ເຫຼືອຢູ່ປະມານແສນປາຍ ນີ້ແຫຼະ ແມ່ ຂະໜົມ ໂດຍ ຂະໜົມ ໂຄໄຂ່ ງົວປ້າອອກເສຍຜ້າ ໄປໄລ່ ໃຫ້ລາວ ໃຫ້ລາວໄດ້ລູກ ໄລ່ລົງບໍ່ອີກໄປ ງົວປ້າຊິເອົາຫ້ອຍ ນົກເລໄປໄລ່ໃຫ້ລາວເລີຍ ໄປໄລ່ໃຫ້ລາວເລີຍລູກ ມັນຍາກຈັງຊິເລີຍ ເຫຼືອປະມານຢູ່ແສນປາຍໆ ນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ ຢ່າມັນອອກນອກປະຕູນະ ໄຂ່ ແສນສາມ ໃຫ້ມີໄປໄລ່ໃຫ້ ລະແສນສາມ ແສນສີ່ ມັນ ເຄີຍກິນໝາກຕາມມະມ່ວງເລີຍ ແສນສາມ ກິນຕາເບິດ ກິນຕາມະມ່ວງ ມັນກິນຕາໝູ ໂດຍ 136,000 37 38 ເຫຼືອ 138,000 ເນາະ ເຫຼືອຈາກຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນນີ້ແຫຼະ ເງິນ 1,000 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມີແຕ່ວ່າຊິມອບໃຫ້ທາງນ້ອງບຸນທະວີເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນຊິເອົາໄປຊື້ຫຍັງກະແລ້ວແຕ່ເພິ່ນເນາະ ຊື້ຂະໜອກຂະໜົມອີ່ຫຍັງກະແລ້ວແຕ່ທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ ອັນນີ້ເດີນ້ອງເດີ ໂດຍ ໂດຍ ເດີ ໂດຍ ມີແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ທາງນ້ອງບຸນທະວີຝາກຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ລຸງເພິ່ນແດ່ເດີ ໂດຍ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ບອກ ຂອບຄຸນ ຂອບ ຄຸນ ຂອບຄຸນເດີ ຝາກເງິນໃຫ້ນ້ອງບຸນທະວີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ທີ່ຊ່ວຍນ້ອງບຸນທະວີກັບນ້ອງສາຍຟ້າ ໂດຍ ໃຫ້ ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ເຈົ້າລ່ຳເຈົ້າລວຍ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ໃຫ້ເຈົ້າໝັ້ນຍືນ ໃຫ້ເຈົ້າຫາເງິນໄດ້ ສາທຸເນາະ ໂດຍ ເອົາໃຫ້ທາງແມ່ເພິ່ນອວຍພອນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເບິ່ງດູ ທາງ ຈັບໄວ້ໃນມືກໍໄດ້ ຈັບໄວ້ໃນມືກໍໄດ້ ຍັບໄປ ຍັບດີໆ ຢູ່ດີໆ ຢູ່ດີໆລະ ຢູ່ດີໆ ຢູ່ດີໆ ເອົາ ຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເດີ ຊ່ອຍນ້ອງບຸນທະວີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໂດຍ ໃຫ້ເພິ່ນມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ໃຫ້ເພິ່ນໝັ້ນເພິ່ນຍືນ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໂດຍ ໃຫ້ຖືກເລກຫົກໂຕເດີ ພໍໄດ້ມາຊ່ອຍນ້ອງບຸນທະວີ ສາທຸ ສາທຸ ເອົາໄວ້ນີ້ກໍໄດ້ ເອົາຊະເນາະ ທາງບ່າວໄລກໍໃນນາມຕາງໜ້າທີ່ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທາງພໍ່ລຸງເນາະ ມາໂດຍຕະຫຼອດ ກະຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ລຸງຫຼາຍໆເດີເນາະ ທີ່ໄວ້ວາງໃຈໃຫ້ທາງບ່າວໄລເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ກະຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດດັ່ງປາດຖະໜາ ບໍ່ວ່າຊິເຮັດທຸລະກິດການງານຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ເຮັງໆ ປັງໆ ລ່ຳໆ ລວຍໆ ຕະຫຼອດປີ ແລະ ຕະຫຼອດໄປເນາະ ສາທຸ ເບິ່ງ ເອົາ ໂອເຄ ທາງບ່າວໄລກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບປະແລ້ວເດີ ບັດນີ້ເດີ ໂດຍ ມື້ໜ້າມື້ໃນຊິເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່ ໂດຍ ຖ້າມີໂອກາດກໍຊິເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່ ໂດຍ ຊ່ວງນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຂົ້າມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ມີແຕ່ເດີນສາຍເໜືອເນາະ ໂດຍ ເພາະວ່າກໍຜ່ານຢູ່ ຄັນ ຜ່ານມານີ້ກະຊິແວະຫາທາງນ້ອງເພິ່ນຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ແຕ່ວ່າເຮືອນຊານນີ້ຍັງຂາດຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ໂດຍ ໂອ ອົດເອົາ ອົດເອົາ ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປ ໂດຍ ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປ ອັນຢູ່ດີໆລະ ຢູ່ດີໆ ຢູ່ດີໆ ຢ່າດື້ເດີ ຢ່າດື້ ເພິ່ນແກ້ວ ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປ ດຽວກະແລ້ວເນາະ ໂດຍ ທາງເອື້ອຍນີ້ມາແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ ແມ່ນ ໄດ້ 20 ກວ່າວັນ ມາເຮັດນານີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີຜູ້ເຮັດນາໃຫ້ລູກ ມາເຮັດນາເນາະ ກິນ ແມ່ນ ໂດຍໆ ຄືວ່າແລ້ວ ລູກກະຢູ່ສອງຄົນ ມາຕອນນັ້ນເພິ່ນຢູ່ສອງຄົນງອມໆຢູ່ ພີ່ນ້ອງ ກະເປັນຕາດີໂຕນເພິ່ນ ໂດຍ ເນາະ ດີແລ້ວທີ່ພໍ່ແມ່ມາຢູ່ນຳ ຊິໄດ້ອົບອຸ່ນ ໂດຍ ເນາະ ຊິໄດ້ອົບອຸ່ນ ຂ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ ມາພັດບໍ່ມີຜູ້ເຮັດນາສູ່ລູກກິນເຂົ້າ ແມ່ນ ບໍ່ຫາໃຫ້ກິນ ມາ ເຮັດຫຍັງກໍລຳບາກ ໂດຍ ຄັນພໍ່ແມ່ບໍ່ຢູ່ເນາະ ຄັນພໍ່ແມ່ຢູ່ ກໍສຳບາຍແດ່ ໂດຍ ໄປໃສກໍ ທາງໃດກໍ ກໍບໍ່ມີໝ່ອງຫ່ວງຫັ້ນນະ ໂດຍ ດຽວນີ້ທາງພໍ່ຕູ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ອອກມາຫາບໍ່ດຽວນີ້? ບໍ່ ພໍ່ເຖົ້ານັ້ນ ຂ້ອຍມາແລ້ວເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ ເພິ່ນວ່າ ອ້າວ ພໍ່ແມ່ຊູຢູ່ແລ້ວຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ມາເດີ ຊ່ວງນັ້ນ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ ພໍ່ເຖົ້າກໍໄດ້ ລາວກໍຊານແຮງ ຊ່ວງນັ້ນທາງພໍ່ຕູ້ເພິ່ນກໍ ໂດຍ ມາຕະຫຼອດເນາະ ມາຕະຫຼອດ ເພາະວ່າເພິ່ນມາຢ້ຽມຫຼານ ງົວເພິ່ນ ເພິ່ນມາລ້ຽງງົວເລີຍ ອັນນີ້ງົວກໍເພິ່ນຂາຍແລ້ວ ພໍ່ເຖົ້າ ຂາຍເບິດແລ້ວ ແມ່ນ ງົວສີ່ໂຕຂາຍ ໂດຍ ໂດຍ ເຖົ້າແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ ບໍ່ມີເຫື່ອບໍ່ມີແຮງເຮັດແລ້ວ ຢູ່ແລ້ວກໍຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ມາເດີ ລາວວ່າ ເອີ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຂ້ອຍວ່າຄັນບໍ່ມີວຽກກໍເພິ່ນບໍ່ມາ ໂດຍ ຈາກບ້ານຂ້ອຍໄປຫາເພິ່ນຢູ່ນັ້ນ 4 ກິໂລ ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ໂອເຄ ສາມີແຕ່ຊິກັບປະເດີ ບັດນີ້ເດີ ເອົາ ສະບາຍດີເດີເນາະ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໂດຍ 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 ໃຫ້ລວຍເດີ ໃຫ້ ໂດຍ ໝັ້ນຍືນ ໂດຍ ສາທຸເນາະ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຳເນີນຕໍ່ໄປຕະຫຼອດ ຕະຫຼອດ ໂດຍ ຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໄດ້ເງິນໄດ້ຫຼາຍມາຊ່ອຍນ້ອງຜູ້ເຈົ້າອີກ ໂດຍ ດຽວເປີດມາແລ້ວ ແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງກັບອີກປະມານ 30 ກວ່າກິໂລພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານ 20 ປາຍນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຮອດດອກ 30 ເນາະ ຮອດ ທາງບ່າວໄລກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຫາທາງນ້ອງເພິ່ນດົນເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວເພິ່ນກໍບໍ່ຈື່ບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ໄປຢືນເວົ້າຢູ່ຮົ່ມພຸ້ນແຫຼະ ອໍ ງົວກິນນ້ຳໃນລົດຂ້ອຍເບິດແລ້ວບໍ່ຈັກ ຂ້ອຍຮ້າຍແລ້ວນີ້ ຂ້ອຍຫິວນ້ຳຢູ່ນີ້ ໂທ້ ແດດຊ່ວງ ແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນບຸດໆ ແສບເບິດຫູເບິດຕາເນາະ ເອົາສະຕັອກເຂົ້າມາຮົ່ມກ່ອນກໍໄດ້ ມາ ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດແຮງ ເພິ່ນບໍ່ຈື່ບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາລອບນີ້ເພິ່ນກໍ ໂອ້ ມາແຕ່ເກົ່ານີ້ ເພິ່ນປາກເພິ່ນເວົ້ານຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາລອບນີ້ເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍປາກບໍ່ຄ່ອຍເວົ້າເນາະ ຈັກເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນບໍ່ຈື່ບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ເຫັນບ່າວໄລແລ້ວຖາມເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ຈື່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າບໍ່ເກັ່ງ ແຕ່ກີ້ເວົ້າເກັ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ງົວໄລ່ຊົນບໍ່ນະ ແນວໃດນະ ໄລ່ອອກ ດຽວວ່າງົວໄລ່ຊົນ ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ໄລ່ງົວຢູ່ພຸ້ນ ນ້ອງບຸນທະວີ ໂອເຄຊະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ທາງບ່າວໄລກະຊິໄດ້ຂໍໂຕຈົບຄລິບລົງໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມທາງຊ່ອງບ່າວໄລພາລຸຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະທາງບ່າວໄລກະລ່ຳລາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈະໄດ້ເດີນທາງຕໍ່ກ່ອນ ຍັງອີກຍາວໄກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນແດດ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳບາຍດີເດີເນາະ ໄປ